का रे पीरिया, हूँ गारो दे कोनी बके। मैं तो बाता ही बाता लई रहा तू, का रे गारो ही नी दी रो ने। अणी हिसाब ती तो मारे एक घंटो ज्यादा लाग्या गऊं खाड़वा में। अरे दे तो गऊं, लपकी लपकी ने गऊं, उका दे तो। हैं, दे कोनी, कई थारे टेम वणी रो तू। अरे प्रभुदा, दई तो रो गारो। जो गारो ली री मशीन वणी हिसाब ती चाल री है। कड़े रेस कम नी राखी मिली मने, फुल रेस है। थे तो लाओ कोनी गऊं की पूरी लपकी लपकी ने। था ती लवाई नी ने, मारे ऊपर बैठ री थी खाली। थारे सारा पीरिया, ये गऊं में कोया कतरा आई रा है। अरे अशा एजड़ बेजड़ गऊं कुण उजारेगा ई? अरे आको उनारो नींद खाड़ा हमी, गऊं ही उजाया करां की। थोड़ा हु साफ गऊं खाड़ा। अरे काकी, पूरी दुनिया में अशाज गऊं खड़ी रा है, ज्यादा नेमका मत लगाओ। ठीक है, हमजी रा के मशीन में ती गऊं खाड़ो, हुदी सक्की मेल दो आती गऊं, पिसाओ भले। अरे अशो नी होएगा, उजारना तो पड़ेगा ही तो। अरे सब मेहनत करनी पड़े आके उनारो। का रे पीरिया, ट्रैक्टर की रेस हु खोल नी, गारो हु ले ने, थोड़ा गऊं हु सोजा निकले। जान करने तू माके एजड़ बेजड़ गऊं खड़ाई रियो है ने, स्पीड कम राखी मिली तने। थोड़ी रेस बढ़ाओ, रेस खोल ट्रैक्टर की। यूं ही कई नी की रा तो दूरो वारी रियो माके। अरे प्रभुदा, अरे गऊं को खूब भाव है, क्यों चिंता कर रिया? थाके नी करता करता ये गऊं 2500 विकी जागा। अबके तो सरकार ने ही बोनस बढ़ी दिया है। अरे मंडी में ने सरकार के पाने जहाँ जाओ वहाँ 2500 ऊपर ही विक्या गऊं। का रे नाना, अरे गऊं को भाव घणो जण को मतलब तू काकरा ने खोड़ा ने शडला की देगा मैं? अरे थारे मशीन में जाली बदल, गारो खाड़, कई भी कर बके। तो मारे तो गऊं होजा सावे, ई सब गऊं वेसा में दूंगा मु। मारे घर राखबा बल्ले तो बके खाड़ दे थोड़ी, वो 10 खान बोरी तो बके खाड़ दे। अरे हेटा कई उतरी गयो, दे नी गारो? हैं? थारी मशीन में गारो तू नी देवाड़ा, कुण देवाड़ा जदी? अरे अशा कई घबरई रा, 2 मिनट पहले कोई मु थोड़ो बगले भी नी जाई सकू कई। थोड़ो मारे काम है, रुको, अबार आई रो मु। अरे मारे ऊपर कई कसके जा करी थी तो पासे जाइने उकलो देखी ना। फिर क्यों अगर डाखरा खाड़ दिया मने। बेसाई खावा हरी को ये कोनी बारी उकलो देखी ना। काका, मैं भाई क्या है, नगी नी री मारे। का रे सोरा, टींट क्या? कई घबरे रो, करता भाई, यहीं से पूरी लई री गऊं की। यहाँ मां मेरे। नी काकी, मैं बाई बताओ मोदो, मैं नगी नी री। मती रो, सानो रही जा। मैं मेरे भी जाओ हो। अबार आवे ता मम्मी हो, था बाई अबार आवे हो। वा तो गऊं की पूरी लई री हो, आपड़े मेरे अबार आवे। कहो प्रभुदा, अरे उकलो तो बारी कट रियो नी। अरे पीरिया, अणी उकला में तो गऊं उड़ी रा है यार, मने गऊं नगी रा, आमे, आमे यार। घणा गऊं उड़ई री थारी मशीन तो यार। अरे रेवा दो प्रभुदा थी, अणी मशीन ती मने धणो भी खाड़ियो है, धणो तक नी उड़ावे यार, गऊं केती उड़ई देगा? थोड़ा बहुत गऊं उड़ ले आवेगा, उड़ावेगा शुरू शुरू में, दो चार पूरिया खाड़े वनडे में उड़ावे। अरे अबे देखो ऊपर, ऊपर नगी रा थाके, पिंदे मत देखो थी, ऊपर देखो। अरे ठीक है पीरिया, थारी सत्ती खाड़, जो उड़ी है वी वापस आई रा कई। सालवा दे मशीन तो रोक मत, खाली थोड़ी स्पीड बढ़ा अणी की, रेस बढ़ा कोनी ट्रैक्टर की। अरे काकसा थी दिमाग मत खराब करो यार, फुल रेस है। और के वादी मेल दूंगा ट्रैक्टर में, स्पीड ती साल री मशीन। अरे थे तो गऊं की पूरी दो लपकी लपकी ने, ठीक है घबराई रहा है। नमस्कार दोस्तों, अरे आपके भी गऊं खड़ी ग्या वे तो कमेंट कर दो, कतरा बोरी बीघा ती वी रा है। धन्यवाद।